पर अभी तो गाम में गाम, गली गली, घर घर खुशी को माहौल है, सगली पार्टी आला। अन जैसे म्हारा घर में दो टीवी लगी, हाल में जऊँ तो जनता पार्टी जीते, अने म्हारा कमरा में जऊँ तो कांग्रेस जीती री है। मतलब, दोई आड़े अलग-अलग न्यूज चैनल ना चली रिया, तो दोई अलग-अलग जीती रिया। तो दादा, ये एग्जिट पोल कसे? म्हारा से हूँ गाम में गली में गयो, तो म्हार कह के, म्हार से एक दा ने पूछो कि थारो एग्जिट पोल कई की रियो है, थारा हिसाब से कई होएगो? तो मैंने क्यो, म्हारा हिसाब से तो देखो, होनो चाहिए मूंग को हलवो, अने भज्जा होना चाहिए अच्छा पालक का, अने वा पेंड खजूर की चटनी, अने सब्जी पूड़ी, अने मैंने क्यो कि बा, यो बढ़िया रहेगो यार। तो कहेगा, "कई की बात करी रियो तू?" तो मैंने क्यो, "बात अपना भगवान बा का न्या ब्याव है, तो हूँ एग्जिट पोल सुनाई रियो है।" तो कह के, "दादा, मौसम चुनाव को चली रियो, चुनाव को एग्जिट पोल बतायो, ब्याव को एग्जिट पोल क्यों बताई रियो है?" तो मैंने क्यो कि दादा, चुनाव तो हुई गया ना, अबे सुरेशो सासरे जाएगो तो एकलो जाएगो। बारात एक बार ले गयो सुरेशो। भाई, एक बात बताओ, ये चुनाव था, माँ तक सबने अपना अपना दोस्त ना के न रिश्तेदार ना के न सबके क्यो कि चल जो दादा, म्हारा प्रचार में, यो काम तमारा सुप्रत, वो काम तमारा सुप्रत। ब्याव थो न बारात ले जानी थी, ते आखा गाम के तेड़ लियो। अब ब्याव हुई गयो, अब तो सुरेशो एकलो जाएगो सासरे। अन कदी हम सुरेशा के कहा कि यार, हमार ले चले यार सासरे, तो वो लाल तातो नहीं हुई जाए कि म्हा सासरे तू क्यों चले रे, थारो कई काम म्हा सासरे? अन बात भी सही है। हुई गया चुनाव, अब अपना तो अपना खेते आई जाओ, अने न्या का एग्जिट पोल देखो कि गऊँ अपना कितरा होएगा, ये अपना आलू कितरा होएगा, इना आलू में अपने आखिरी पानी कदे करनो है, इना चना के काटने को कई करांगा, ये चना कहाँ बेचांगा, किका पैसा दांगा, किका फिर अगली फसल तक को कांगा। ये एग्जिट पोल ना अब हमारा काम का है। तो कहीं मत जाइएगा, कहीं मत जाइएगा। भले तमारा ढोर तोड़ाए तो तोड़ान दो, तमारो पानी भले रोड पे जाए तो जान दो, तमारे की ब्याव नुक्ता में जाणू होय तो आज छोड़ दो और हमारा साथे, हमारा इना चैनल का साथे चुनावी सर्वेक्षण जल्दी से देखिए। एकदम ताजा सटीक खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। और अब अगर आपने अब तक हमारे चैनल इंदर पटेल के वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया तुरंत सब्सक्राइब करें और ताजी ताजी जानकारियों के लिए हमेशा हमारे साथ बने रहिए। मैं कैमरामैन इंदर पटेल के साथ ही, इंदर पटेल ही आप सबका अभिवादन करता हूं और आपको धन्यवाद देता हूं कि आप सब इतने समय से मेरे साथ बने हुए हैं मित्रों। तो कहीं मत जाइएगा, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ ही बने रहिए। देखिए एडवर्टाइज की भरमार। इंदर पटेल का नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल।